Angka dongan par TikTok, i do kan? Oke. I do kan? Boha do kabar, ninmu jo. Boha do kabar, sehat do? Sehat do? Iya. Sehat do sangkumi, ninmu jo tong. Ndang boi. Ndang boi songon i ate. One king, one kind. Oh, one thing, it's wrong ate. It's salah, it's salah. Baen jo, it's wrong, ninmu. It's the wrong. It's wrong, yes. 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 Smart boy. Nice to meet you. I like it. Ninmu jo tong. Nice to meet you, I like it. Iya. That's good, oke? Oke. Ya, sahabat-sahabat tercinta, ninmu jo. Sahabat-sahabat yang tercinta. Yes, di mana pun Anda berada. Di mana Anda berada. Maringanan. Maringanan. Olo. Disi ma ho. Disi ma ho, i do. I do kan? Disi do imana kan? Ah, i do. Olo, i do, i do, i do. Disi ma ho, dison hami, i do kan? Olo. Olat ni ma jo, ninmu jo tong. Olat ni ma jo. Olat ni ma jo. Tasai, tasai. Baen wawancarai jo, Martos. Oke. Hami kelkel solusi on. Oh, olo, ndang, nyodol, le. Nanti babak selanjutnya. Ini baru pembukaan, i do kan? Ah. Olo. Siapkan kopi kalian. Pete kopimuna, pete es manis, i do kan? Olo. Alai unang bulung-bulung paet. Cowok jo. Nga paet ngolumuna, lam paet annon, i do kan? Olo. Asa tonggi pangkilalaanmuna, ninmu jo. Olo. Olo, betul. Songon i do ate, angka dongan. Aduh, ndang manonton. Waduh. Ndang manonton hita. Semar bete-bete, senang-senang. Eh, ndang, asa hubaca komen. Oke, kamera ada di sini dan juga ada di sebelah sana, ninmu jo tong. Hai yang di sana, ninmu jo tong. Hai yang di sana. Ah, kalau salam kopior nian, ingkon adong do. Yuhu, ninmu jo tong. Yuhu. Di sana kamera, nak. Ah, kamera di sana. Tatap mata saya, ninmu jo tong. Tatap mata saya i. Yuhu. I do tong kan. Nah, sebelum kita tanya-tanya bagaimana nanti, apa namanya, kisah hidupnya dia, oke? Tapi nggak usah terlalu dalam lah, kita yang santai-santai saja, oke? Kita mau tanya dulu. Ah, ini dia. What's up, bro? Ninmu jo tong. What's up, man? Ninmu jo. What's up, man? Iya. Ya. Leo. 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 Bagaimana? Senang nggak datang ke Jakarta? Ini bahasa Indonesia. Mau bahasa Indonesia, bahasa Batak, bahasa Inggris, bahasa planet, bahasa tubuh, bahasa kalbu, bahasa anu, ilai. Weh, adong anak boru lewat. Lewat boru. Tor i bereng imana, Mang. Anggo lae, tor i bereng jolo, bereng lae. Ah. Bereng jo TV on, ndang manonton. Waduh. Bah, meso godang do, oh, lau. Lau channel YouTube do, bah, namanya. Terus sama jo tulang, Ah? Unang jo, oh, tulang. Wih. Tulang Onro. Oke, pemirsa, jadi acara ini dipersembahkan oleh Onro. Acara ini dipersembahkan, aduh, ben. Aduh, teh. Aduh, ben, persembahan, nah. Hepeng, bah, hepeng, hepeng. Aduh, acara ni on. Di sini sponsorta. Acara ini disponsori oleh Leo sama Leo. Oh, Leo sama? Onro sahabat Leo. Oh, Onro sahabat Leo, i do kan? Oke. Ah, ini ndang sponsor ini deh. Acara ini didukung deh, tong. Molo sponsor, sponsor. Oke. Sponsor. Sponsor, iya. Pokokna acara ini disponsori oleh Aqua. Eh, kemarin do hita Aqua. Molo live si Koper Jano, hona do lagu Aqua, dah. Oke. Aqua, Aqua, utuk ni na matua, ditakuk dipalua, dilea tu pangula, asa gogo mangula. Ninmu jo tusan, le, bere. Sada, dua, tolu, ninmu jo tusan, bere, nah. Aqua, Aqua, utuk ni na matua. Ayo, ayo, ayo. Ayo, mas, sabar jo, le. Bagak, dede, oh. Nah, ala sponsori oleh Aqua. Oh. Kota dia udah, tong. Baen ma jo, awas, awas, awas. Aqua, Aqua, utuk ni na matua, ditakuk dipalua, dilea tu pangula, asa gogo mangula. I do kan? Jadi tu angka pangula, angka dongan, sude manang di dia pe hita, manang aha pe na taulahon, ingkon gogo do hita mangula jala mandok mauliate tu Tuhan. I do? Oke. Amin. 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 I do tu. Jadi i ma jo pembukaan hita. Bingung gimana. Acara dipersembahkan ini oleh Cerita Cinta Bersama Koper Jano, dan kali ini bintang tamunya adalah Leo Sidabutar. Beri tepukan yang gemuruh. Iya, dong. Iya kan? Ya. Seperti yang diketahui oleh teman-teman, songon na diboto hamuna, molo laengkon, laengku na basa, na burju, na lagu na basa, na maraek, na matonu, na mahiang, na mombun. Ndang, he? Oh, jago do konten on, bah, jago do konten on. I do kan? Jadi, ya, laengkon na burju do. Ya, jala terkenal do imana ke, dohot tulang i. Tulang si Onro i do kan? Tulang Manurung i do kan? Oh, tulang Manurung. Tulang tadi kan? Tulang tadi. Tulang tadi, jala na burju do i do kan? Oke. I do. Sahabat Leo i do kan? Onro sahabat Leo. Iya. Yang sudah, memang sudah viral ya. Iya. Hah, baru jago. Aduh, gua ada nih. Aku, Meng. Ndang, aduh, pesan lae hu kan? Hona ni, lae pe nangkin hona tu. Baru. Baik, baik, lanjut, lanjut. Oke, lanjut, lanjut. Oke, lanjut. Itu hanya ingkon wawancara jo tong, Bang, dah. Wawancara ini udah dari Jakarta itu. Jadi, diboto hamu, angka dongan. Ah, alah, nggak. Songon na viral do lae. Godang do fans, ise na fans dison. Angkat tangan. Siapa yang fans? Nah, itu dia yang live. Bereng jo, ise na fans tu lae. Banyak yang fans. Sungkun ma jo. Penggemar Leo. Sungkun ma jo, dokhon jo. Godang do na fans tu ahu. Godang na fans tu ahu, ninmu jo. Dokhon jo. Dokhon jo. Godang do hamu na fans tu ahu. Godang do na fans tu ahu, ninmu jo. Godang do hamu na fans tu ahu i. Ih, i do, i do kan? Memang nah, godang. I do. Onro jadi sahabat Leo di TikTok ni. Onro sahabat Leo. Oke. Onro, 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 Onro. Jadi, tasungkun ma jo. Oke, kita. Songon i boi wawancara i. Horas, Leo. Horas, Leo. Horas. Sehat do, Lae? Sehat, Lae. Waduh. Pardalanan tingki sian Ajibata, baru tu Bandara Silangit, baru marhopal habang lae kan? Habang do lae tuson kan? Oh, do habang do. Kali dang adong sabung ni lae. Masa bisa lae tu son. Aduh, men. Nah, aduh lae. Pasti ikon. Husukkun jo lae. Nah, aduh lae. Serius, kita serius. Serius kan? Nah, lae. Nah, BTR. Adi. Batik Air. Batik, Batik. Ah, na balga i. Ai boi do ro habang i. Ai bosi do i na ba. Ai do kan, ai hopal habang. Berarti marbatik lah. Au dang hea dope hudege i. Batik i. Eh, kapal na mura-mura i tingki ni au tu Jakarta on. So markapal do Batik i tingki mangaranto tu Jakarta on ama. Marangkup do tingki ni mardua do karna. Ompung Nagasa isuru rap mundul isi. Rap jo hamu abang asa hu-give kacamata. Oh, naeng nanti, oke, naeng soal lagi, nanti saya, oke. Oke, nanti, tokkin, nanti sebelum nanti karena, tokkin aja dah, Ompung Nagasa. Jangan ke mana-mana, oke? Kita akan panggilkan siapa nanti yang menjadi rekan atau sahabat sejati dari Leo Sidabutar. Jadi, jangan ke mana-mana, kita akan kembali setelah yang mau lewat berikut ini, oke? Naeng adong iklan jo lae, oke? Oke. Oke. Oke? Oke? Nah, iklan jo, tutup jo layar. Tutup. Layar ditutup. Layar ditutup. Oke, layar ditutup. Kembali lagi bersama Koperzano dan juga Leo Sidabutar. Oke. Nah, ini yang kita tunggu di babak kedua ini. Akan kita panggilkan bintang tamu kedua, sahabat sejatinya. Ini dia, Ondro Manurung. Beri tepuk tangan yang gemuruh. Silakan. Tepuk tangan kau. Oke. Ya. And fine. Ya. Nah, itu. Percakapan ini, oke, ada. Oh, maaf ya, kita studionya di ramba-ramba ya. Oke, nga naik be. Kamera semua, tulang i. Kamera satu, kamera dua, kamera tiga. Horas tulang. Horas, horas tulang. Oh, tulang tahe. Horas tulang. Horas tulang ini. Ondro. Ondro sahabat Leo sudah. Oke, tulang, sae jo. Ah, boti do, boti do, te? Manang boti do? Oh, isi do. Nah, jadi, naeng, sehat do nian tulang kan? Sehat, sehat. Jadi, on do sahabat ni tulang kan? Rap do hamuna kan? Rap do hamuna? Cerita jo na songon dia do pardalananmuna. Anon do dung awal mar-TikTok, olo nuaeng pardalananmuna sian huta jo tu Jakarta on. Boha do. Songon i ma, lae. Songon i. Otik do, te, otik do, lae. Bereng jo tu son, Leo, asa i-give Ompung Nagasa. Naeng adong na manggisa juna. Bereng jo tu son, asa i-give. Bisa, bisa. Ompung Nagasa naeng i-give. Baru ni lae, si Manurung apa. Terus dapat ni lae olo. Amin, amin, amin. Oke, mauliate Ompung. Nga i-give ge. Nga i-give, mauliate, mauliate. Dokkon jo, dokkon jo. Dokkon. Mauliate, Ompung. Balita ma gabe. Balita ma gabe. Masa doan. Ari mulu gabe. Asa ma masa paloan. Drum, drum. Drumnya jo, drum. Drum, drum, drum. Bagi tolu. Ram, ram, ram. Habis i? Empat re. Empat re. Paso. Paso. Tambah. Ah, anu tambah. Sada sahali nai, dang sama dang. Yuhu, nama dang contoh. Satu dua. Yuhu. Ya. Yuhu, dia macam sali tu san. Satu dua. Yuhu. Abago. Ya ma. Main dong. Drum, drum, drum. Lagi dong. Drum, drum, drum. Abago gabe au do hosa-hosa MC na. Aduh, sorry, sorry. Nah, jadi tulang, jadi sungkun-sungkunhu do tu laengku si Leo dohot tulang. Boha do ceritana? Tingki awal-awal mula hamuna mar-TikTok tingki ni. Songon dia do inspirasina awal mulana. Boha do? Alani boha mar-TikTok ho. Alani mahua do lae tingki mar-TikTok awalna. Manang mar-YouTube tarsongon i. Awalna boha do? Ceritana tu. Alai manjumpangi lae do angka bosan. Wah? Alai manjumpangi boru. Alai. Oh. Dao, oh, maksudna na tu Jakarta on, ala naeng manjumpangi na boru, i do kan? Olo, i do. Berarti on sungkun-sungkun ni si parjolo, di imana do be. Jadi paduahon, maksud tu nangkin on. Songon dia do awalna, songon dia do mulana, gabe par-TikTok lah, gabe artis TikTok. Boha do i. Ceritana tingki i. Tokkin nai manortor i, ma na tokkin nai lae. Sausurat. Aha do ceritana tingki i? Aha do awal mulana? Lagi wawancara jo. Oh. I do? Na lae ai Oh, di kode tuak. Na marende do lae, marmitu manang marhua do isi? Marende do te. Lagu aha do parjolo ilehon lae isi? Jabilai. Oh, i do. Waduh, lagu. Inang. Bajo. Lagu aha do tingki i, Bang? Tulang, dia bajo sai. Nga be, nga i dalan. Inang. Songon dia lagu ni? Asa iboto pe non, aha, sude pemirsa. Rap ma hita manjemput. Rap ma hita manjemput ise do? Sale na madan baju nami. Ya, na boru cemara. Hei. Dao, lagu i do, lagu i. Cemara do, si aha. Jadi lagu na di kode tuak i. Jadi inna lae on hamuna. Sian kode tuak do inna, lapo do ate tulang ate, parjolo. Sian lapo do gabe par-TikTok? Polisi ma bapak, anak bapak udana. Why? Olo, tangkap polisi. Alani aha? Alani marjuji tu. Oh, alani marjuji. Jadi na tentang parjuji tong lagu on? Olo, i do. Jadi aha ma TikTok ni lae parjolo, video TikTok ni lae parjolo? Ondro Sahabat Leo lae. Ondro Sahabat Leo goar ni TikTok. Annon, annon tokkin nai manortor lae. Lagi iwawancarai jo satokkin. Aha do video pertamana tingki i? Ate. Parjolo. Inang pangintubu. Unang sai tumatangis. Ale holong do roham ale tu da inang pangintubu i. Hamagi. Ai iri do nian mel gabe ro do ilungku jala ro do sudena. Gabe maraek dao lae. Boha ba be na? Ai iri mel lagu ni lae. Abago je inang pangintubu do. Boi do tahe ende jo sahali. Sahali. Ende jo lae. Aja bisa, ya tangis lah ya. Eh, sini. Udah cuma lah udah tangis lagi. Gabe tangis lah inna lae. Baru lagu inang pangintubu. Bye, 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 just gitu. Eh, ende jo lae pangi, sahali pe pangintubu lae. Eh, dia lagi sai. Oh, lo ngalah ro. Kan boy kita telepon pas sono. Ina. Lagu artis do. Itu ina te. Waduh te. Baik, jadi dia. Sorry, Lae. Unang sai tu matangis jo. Aga. Olat ni na jo. Jadi lagu ina. Ido ina fokus au Leo. Ina fokus ina tulang. Jadi ido ina lagu parjolo ni lae si Leo dohot tulang on. Inang pangintubu ido te. Berarti holong do roha ni lae on mar natua-tua. Ate, dang Lae? Alai. Dia inang pangintubu i do kan. Ai do na mamboan hita tu portibi on, i do kan. Holong dohot angka pona. Nomor satan. Jangan dong, mabiar do ho ya Bang. Itu saya salah itu. Eh gabe gait do ia. Aku bilang fokus acara i ma. Ini kesalahan bukan pada layar handphone Anda, tapi pada kami bertiga dan juga pada lae ini yang paling tengah ya. Mohon maaf, mohon maaf. Ini hanya kesalahan teknis. Takut dia, takut. Le, ini muncul. Kesalahan teknis ini muncul, Le. Kesalahan teknis, gitu kan? Kesalahan teknis. Oke, kita lanjut, lanjut, lanjut. Fine, fine. Oh, oke, fine, oke. Fine, fine. Boleh kita lanjut? Boleh kita lanjut? Boleh kita lanjut, Be? Lanjut, Be? Lanjut, Be. Lanjut, Be. Lanjut, oke. Jinak kino. Bahasa harum sih, on. Cuma lihap. Ah, si Losek gitu. Itu di bondar-bondar. Oh, kebetulan kita syuting di Lebung di bondar-bondar itu kan. Ada itu di bondar-bondar. Iya kan. Raba-raba. Di bondar-bondar. Raba-raba di bondar-bondar i da te. Holi-holi gabe sup, ido kan? Lanjut tadi. Masih bersama Leo, this is the boy, digigis di baboi. Dan juga tulang, oke? Tulang. Ro ma udan, mangkuling garantung. Ro ma tulang, sahabat Leo. Inilah dia. Ro ma udan, mangkuling garantung. Ido kan? Ro ma tulang. Mangkuling mata gani. Mangkuling mata gani. Aku, iya. Terima kasih yang sudah bersama ya ini di babak kedua. Nanti akan kita tanyakan apakah dia senang main TikTok ataukah apa sebenarnya cita-cita dia ke depan sebenarnya dari lubuk hati dia paling dalam? Oke, nantikan di kisah selanjutnya di segmen 3, tetap di Cerita Cinta bersama Koperzano and Friend. Yuhu. Lanjut lagi. Aduh. Lanjut lagi, lanjut lagi. Oke, lanjut. Yeay, ini dia babak ketiga. Masih bersama Leo dan Tulang. Tulangnya. Tulang. Ondro sahabat. Ondro sahabat Leo Sidabutar. Iya, jangan lupa di-follow ya. Tanpa percengkan. Mabirsak. Oh, iya, mabirsak. Mabirsak ho do tong Lae. Sekolah nau do salah. This is the boy. This is the boy. This is the boy, ini mau juto. This is the boy. This is the boy. Digigis. Digigis. Di baboi. Di baboi. Oi. Gitu kan? Ah, olo, olo. Ago, ya, Mang. Jangan lupa di-follow. Jangan lupa. Oh. Di-follow ini. Ini dok ho jo. Promosi jo TikTokku. Koperzano. Ini jo. Follow jo. Lae Koperzano, molo borngin gabe Jenny PMH. Olo. Molo borngin au gabe Jenny PMH, pede mo hapal i do tong. Olo. Ada kira pela tadi. Denis Sudir, bahasanya. This is. This is. This is. This is the boy. This is the boy. Digigis. Digigis di baboi. Di baboi. Mantap. Oke. Ya. Ini dia masuk ke babak ketiga. Ini seperti apa ini? Masuk sudah mulai mendalami ya. Ada mobil lewat kan? Leo, ada Michael lewat. Oke, masih acara ini kembali dipersembahkan oleh Indomie. Oh. Indomie. Indomie. Iya. Dari Sabang sampai Merauke, dari Ajibata sampai Tomok dan Balige. Indonesia tanah airku, Indomie seleraku. Oke. Mantap. Oke, ini annon, annon i Le, pe annon Le. Masih, Mas. Oke, kalau yang mau follow-follow akunku boleh ya, Koperzano. Oke. Koperzano, Koperzano. Masuk di segmen yang ketiga ini, mulai mendalami. Boy, boy, follow akun. Ini yang tadi kita tanya Leo, mulai dari mar-TikTok, tadi katanya mulai dari lapo tuak sama tulangnya, ketemu terus juga udah sudah YouTuber nih tulangnya. Molo tulang sandiri, Tulang. Songon dia do, songon warna, warna, bae tulang mamboan imana gabe boi songon on, terus ajar-ajar ni tulang mungkin adong do ra poda tong nasihat dan juga tips songon dia do. Sa boi. Aduh, karena gabe, aduh, karena gabe ces. Hadir Kalimantan, hadir. Kan mulai na gelleng imana nga marmeami di jabu. Oh iya, do te. Nah, mulai na gelleng, jadi pas sebenarnya sa viral lah imana video inon 5 tahun yang lewat, 5 tahun yang kan masih di akhir ini masih 2 bulan kita main TikTok. Oke, hadir Riau. Baru 2 bulan main TikTok dan sudah viral. Mantap. Beri tepukan yang gemuruh. Oke, kita kasih tepuk tangan dulu ya. Berarti memang sudah rezekinya lah ya untuk itu. Jadi tulang sendiri Lagi Bekasi Le. Di kampung emang kegiatannya memang ada bisnis juga atau kerja atau gimana? Kerja, kerja. Kerja juga di kampung ya. Sebagai apa Tulang? Kalau kerja apa tulang kita ini? Sebagai menyelam. Menyelam. Wow. Berarti tulang ini punya ini ya, keahlian khusus ya. I Bekasi do on Le, i Bekasi. Tapi nggak menyelami lautan asmara. Lautan apa ini? Menyelami Danau Toba. Kita harus bangga karena kita punya Danau Toba ya. Bekasi ya, Harapan Indah, Harapan Indah. Destinasi internasional ya kan? Karena Danau Toba itu dan juga Pulau Samosir adalah, aduh te, negeri indah kepingan surga. Ido te. Tepuk tangan untuk Danau Toba te. Mantap. Bekasi Harapan Indah Le. Jadi karena memang Harapan Indah. Tulang juga sama Leo, jadi juga secara tidak langsung mempromosikan Danau Toba sebagai tempat wisata. Iyalah. Dan kita harus bangga sebagai orang Batak ya kan? Iyalah. Betul. Toho do i Le? Toho. Toho hian nimmu jo. Toho hian. Nah, jangan lupa tuh Danau Toba, jangan lupa pergi ke Danau Toba ya kan? Iya. Jangan lupa main ke Danau Toba. Jangan lupa main ke Danau Toba. Oke. Itu dia ya. Itu ajakan dari Leo Sidabutar dan juga tulang ya. Iya. Itu dia tadi. Jadi tulang juga lo tempat ni Nambur Cemara. Sampingan sebagai menyelam, tapi juga main medsos seperti YouTube dan juga TikTok. Dan TikTok ini baru 2 bulan ya. Mantap banget. Sama ini ya. Kalau soal cita-cita nih, semua orang pasti punya cita-cita, punya keinginan. Kalau Leo sendiri sebenarnya cita-citanya apa sih? Laeku. Aha do cita-citam? Kerja songon i ma. Kerja songon i? Kerja songon i. Penjual roti. Penjual roti, ah. Alena. Ia do lah. Dia do, dia do. Oh, kalau iya ada tong. Proyek di mambaen jabu ma. Wih, kontraktor lae. Mantap ni lae. Mendesain aha jabu? Arsitek. Mantap do. Mantap. Arsitek ate. Padok ma i si. Padok ma i si. Burjuku do manungkun laengku. Jadi naeng arsitek do lae, mendesain jabu songon i. Aha do angan-angan lae haduan molo haduan ma gabe jolma na hasea lae, jolma sitiruon? Aha do cita-cita ni lae? Selain songon i. Jangan tinggalkan intinya ya penyelam. Oh, songon penyelam. Oh, berarti terinspirasi do tulang ate. Naeng menyelam. I do? Halo. Betul. Alai marlange aku. Alai marlange aku boto. Boto lo masuri. Alai sarupa ita lae. Au dang huboto marlange, tor lonong, nang pe hutangku di Muara. Ah, i do pita uto bah, dang huboto marlange. Tor ubang lonong do au. Oh iya. Jadi itu na, jadi cita-cita ni lae on sian ias ni rohana gabe arsitek do, penyelam i do kan songon tulang. Dang gabe artis so. Dang gabe artis. Tutu songon tulang i. Sudah kok kulah artis. Baru dah. Tebe jo tulang. Oh, kayaknya lagi telepon abang. Kan nggak lagi telepon. Ise do? Yang semalam di Kodian. Oh, na pajumpang. Jadi di Jakarta baru piga hari dope lae sian Jumat. Alai nga godang ma jumpang lae ate. Akan na gugui. Itu apa orang Jepang ya? Buh, di Jepang ini mana? Biasa jual mi. Oh, di Jepang. Memang mantap do lae bah. Kodian. Aha? Kodian. Di Kodian ate. Iya dia do golang ni. Sarupa ita ate. Au dang margolang lae. Waduh. Nah, biasa ma ya molo dulu di ini. Oh iya. Nang ise do mangalean on, i do. Ise mangalean on? Hah? Mami A. Ah, dibereng lae. Tang Mami ACR. Mami ACR i do ate. Iya. Jadi melatih Mami ACR. Mantap mantap. Melatih Mami ACR. Iya. I do? Oke. Oh, fine, oke. Nah, itu tadi dia pertanyaan singkat ya kepada lae. Dan awalnya mulai dari itu menjadi seorang, jadi apa tadi cita-citanya? Penyelam. Pokokna annon penyelam. Ai sapa sede-sede? Jolo sai jo wawancara. Aina. Sapa jo? Oh, siapa habis ini? Sabar ya, sabar. Ah, ini muncul saya. Tongkin nai sapa tongkin nai. Hai. Hai. Langsung. Baen jo, baen jo, ciri khasmuna sahali on. Rem. Baen jo, baen jo, ciri khasna. Rem, rem, rem. Bagi tolu. Rem, rem, rem. Hamu se. Infanteri. Ah, dulu. Sedia do hami infanteri dang hami TNI. I do. I do. Halo, fine. Boasa gabe songon i, infanteri? Jadi infanteri i ma baen jo. Infanteri. Hamu se. Infanteri. Infanteri. Oke. Jadi asa semangat dong. Semangat dong, i do. Alai molo lawak baen jo sahali lawak. Yuhu. I ma baen jo, baen jo. Oke, tepuk tangan untuk Onro sahabat Leo ya, untuk tulang Onro Manurung dan juga Leo Sidabutar. Oke, itu dia pertanyaan kita yang paling itu. Nanti ada pertanyaan terakhir yaitu hoaks atau fakta. Jadi jangan ke mana-mana, tetap di Cerita Cinta bersama Koperzano. Oke. Layar ditutup lagi. Sapa ma jo non. Halo Jawa. Halo Jaina. Oma oma sapa sapa ma jo. Sapa ma jo sapa. Habis ini kita hoaks dan fakta. Sa segmen nai terakhir. Hoaks atau fakta? Unang jo. Sapa jo. Sapa jo. Sapa jo. Halo semuanya nih. Halo semuanya. I'm fine. I'm fine. Oke. Maju. Andalkan andalu. Hau hau andalu. Oh, hau hau andalu. Andaliman, andalkan iman, i do kan? Andaliman. Andaliman. Andalkan iman. Sapa jo lakon. Sapa jo. Hai semuanya. Iklan, iklan dope, iklan. Sapa ma jo iklan, iklan dope. Hai semuanya. Hai semuanya. Debiasian. Debiasian. Dina Maria. Anu sama kome pe ma jo. Idia lae beta jumpang. Oh. Ada M tolu. Lagi di Harapan Indah lae kosia. On jo sapa. Ada M tolu. Sapa lai jo. Alai. Edo. Simjoy. Simjoy. Oh, mantap. Jokis do aro. Jokis don. Oke. Hamu se? Leo Ian Manik. Oh, Ian ikan manik. Ian Manik. Leo. Umma jo Leo, umma on. Umma. Isper, isper to. Ingkon main mata sono. OTW Harapan Indah. Tata, tajom do pamerangan. Oke, OTW Harapan Indah di zona ini. GBI, GBI ya. GBI Kasih Karunia. GBI Kasih Karunia, Harapan Indah. Harapan Indah. Karena Bekasi memang kota harapan. Ada Harapan Indah, Harapan Jaya, Harapan palsu. Harapan palsu itu hanya PHP aja. Enggak ada. Pas Pak Notila ya, ana sana le. Jangan dong kan? Jangan dong. Jangan dong. Fine dong. Oke. It's okay. Oke. Mantap semua, aman terkendali. Oke, oke. Oke, mantap, aman terkendali. Oke. Drum ma jo ni on, adong mangido drum. Drum, adong mangido drum. Drum, drum, drum. Bagi dulu. Drum, drum, drum. Ya, sudah kembali kita di segmen terakhir kita di hoax atau fakta bersama Koperzano. Ya, ini pertanyaannya hoax atau fakta yang akan dijawab oleh kedua sahabat saya, Onro dan juga Leo, oke? Ya, hoax atau fakta, Leku? Oke. Iya, Harapan Indah Bekasi le. Hoax. Dang hoax da, molo hoax i dahak do i. Boi, boi, bahasa dang boi ro. Hoax i ima salah, ro, ro, tuson. Salah do i da. Molo fakta berarti na sitohona. Jadi hoax atau fakta, Leku? Oke. Menurut Lae, porlu do cinta? Perlu. Perlu. Oh, tepukan dong buat Leo Sidabutar. Betul sekali. Cinta itu perlu, ya kan? Iya. Karena apa? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga itu. Iya, iya. Eh, Mas, jangan Reddy dong. Sama Reddy dong, Le. Sama Reddy dangdut. Bila ku pandang songon i. Le, porlu do cinta. Boi, boi, Le, gabung, Le. Pas alana boha. Cinta i dang ingkon tu Tuhan le. Ro ma ro. Dang ingkon Harapan Indah. Ale, holong sarupa di le. Tulang aro i mananya ini. Ise ro. Ise ro. Ise ro. Ya ini. Kembali lagi, fokus kembali lagi. Bang Oto. Le, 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 le. Terakhir jo le. Asa penutup, penutup. Penutup le, fokus jo le. Na nidok Lae, porlu manang dang cinta, porlu ninna Lae kan? Tohian alana. Cinta manang holong i dang ingkon tu sada jolma, tu boru-boru, tu ale-alenta, tu natua-tuanta. Anu ah. Marsakan. Jala tu dongan, jala songon tu tulang. Holong do roham tu tulang? Holong. Holong i do tong. Makana porlu manang na dang, porlu ale. Tepuk tangan untuk Leo. Satu pertanyaan masih mau? Enggak lagi. Ya, satu lagi lah. Plus lah, tambah lah, satu lagi lah. Oke. Oke lah ya. Oke, satu lagi. Hoax atau fakta? Leo Sidabutar. Tatap mata saya. Unang be mengkel jo Lae. Jadi ini serius Lae, seriusan on. Seriusan. Amang jo, seriusan do on. Ingkon alusan ni Lae, sian sitoho-tohona, sian ias ni roham, sian sudena, na adong di bagasan dirim. Oke, Lae. Oke, Lae da. Serius. Jadi hoax atau fakta? Hoax atau fakta? Porlu do hepeng? Porlu, Lae. Porlu. Porlu manang na dang? Porlu, Lae. Porlu, i do? Boasa, alani aha? Alusi ma jo. Kenapa? Alani badok. Karena dia minta uang lo. Ada na Lae. Ada na Lae. Ah, bahasa Jakarta lo, Lae. Oh, iya, iya. Bahasa Jakarta. Bahasa Jakarta dulu, kan? Porlu do hepeng? Bahasa Batak ma. Molo bahasa Inggris, men. Money is important, i do kan? Important, ningot. Bahasa important. Uang itu penting, i do kan? Money. Money and money and money. Alana boha, menurut Lae, boasa porlu? Alusi ma jo. Dari mana do? Iya do. Boasa porlu, Lae? Nah, i do. Boasa? Tangan nih. Financial product change. Financial product change. Because it's money is penting, i do kan? Oke, penting. I do kan? Alana molo dang adong hepeng, suda portibi, i do kan? Ai hepeng do mangatur negara on. Olang ita le? Oke, Lae. I do. Jadi perlu karena apa? Betul do memang hepeng, hepeng penting, i do kan? Alana molo so marhepeng ma hita, pusing. Oke. Hansit do ulu, i do kan? Laho mangan porlu hepeng. Wah, laho mangan porlu, porlu hepeng. Manuhor baju, Lae, pake hepeng do? I do. Laho tu Jakarta, sian huta. Sian huta ma Lae tong kan tu ari. Tu Jakarta pake hepeng manang na dang? Dang, Lae. Oke, pokokna. Aduh, teh, marumpasa. Aduh, teh. Balintang ma pagabe. Balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe, asa mamasa bulu. Mati. Napuran tano-tano. Napuran tano-tano. Rangging marsiranggongan. Ingat. Badanta padao-dao, soilo ma bua soilo ma bua. Marpilsakan. Amu se. Sa, dum, dum, dum. Hita ma abu, ya. Pir ma pongki, bahul-bahul pansamotan. Manang tu dia pe hita mangalangka, sai tusi ma hita dapotan. Emma tutu, sahat ni solu ninmu jo le. Sahat solu ninna sahat bontean. Leleng hita mangolu sahat, manggabe sahat, matua. Oke. Horas, horas. Horas, horas, horas. Siap kami sudah. Pokoknya, shalom. Shalom. Tuhan Yesus memberkati melimpah-limpah. Tuhan Yesus memberkati melimpah-limpah. Amin. Amin. Bis kota suka ngetem ninmu jo. Bis kota, suka ngetem. Nah, see you next time. See you next time. Oke. Salam cinta. Muah. Hai. Dadah. Iya. Oke, guys, selesai. Thank you. Ono so, ono.